I khublei ya phi waroh, ha kani ka video kwah u pynsniaw cha phi, wa lait patok u bru wa 104 snem, hadien wa chah kset u 48 snem, ha wa kamtæ i pyrtuid uni u bru, u wa neiwon, wei wa ileh chah kset u kat dei 48 snem sang, tæ ton ap i ya kani ka video hadooh wa kut, khnang wa yoh tip i yeiwa sakhiat, tæ hamdam leh u ya subscribe ya uni u channel, khnang wa yoh pteiñ chooh chooh phi u yoo ya ki video wa thymme, tæ ton sdang i. Kawi na ki jingjia wa sniaw phylla, ka jingjia wa sniaw warai sniaw dung nood hadooh kattæ kattæ, wa em uwi u bru da lait patok u hadien 48 snem, wei kamwa man kattæ da dap u la 104 snem. Uni u bru da chah kem u ha ki pulit ha u snem 1977, deiwa suba wa em kti lang u chirup wa kiwi won ki le ngut, ha ki kam pynyap bru, namo kawa ye i leh u ong ka murder case. Ha itæ i por, uni u bru 60 snem u. Uni u bru toh u bru wa dooh wa duk, u wa chong wa sah ha ka chnong nongkyndong, kam kiwa boon, mem poisa, mem katæ ka stad ka tip, wow yakhun ya kani ka case kawa da chah pynngat u. Ha u snem 1982, da pynmih leh ya ka hukum wa u kset ya u waroh chi jingim hapoh patok, tangwa uni u bru mem kti u ha katæ ka case wa da chah pynngat u. Kamtæ, ha utæ hi u jooh u snem da file u ya ka appeal, namo da kyrpad u ya ka High Court wa em ha Allahabad wow check biang sa chisien, namo wow thooh yutip biang sa chisien hei yatoh wa itæ iwa chah pynbat u, deiwa ong wa u toh u bru wa khooid, wei mem kti u wow chim yei mynsien yong kiwon kiwon. Kamtæ ka court da sdang biang ko na wa sdang, wei u leh dang yang bait u pli, tangwa da man i iwa slem dooh hei jingim yong u, neibhah ini i yang u da poi i chadooh u snem 2025, iwa mut hadien 48 snem. Wei ha kini ki 48 snem, uni u bru da pynlut u yei por yong u, yei jingim wa kordor yong u hapoh patok, hajrong wa man u u bru wa khooid. Waroh kini ki 48 tylli ki snem da chah kset u ha Kaushambi Jail, wei hadien 48 snem, dang ha uni u bnai wa san 2025, da rai ka Allahabad High Court wow pynlait ya u, kat wa man u u wa khooid, tangwa kat hawa e ki ya ka rai, uni u bru da dap u la 104 snem i rta. Iwa mut du 60 snem hi yoh u im ya i jingim yong u kam kiwa boon, wa kiwa ha yung ha sem yong u. 48 snem da pynlut u yei jingim yong u hapoh patok. Ka jingkylli wa mih kattæ toh, ha o u lait tæ da lait u, tangwa yi won u leh u katu hawa u bru da tymmen? Pyrkhat da phi leh 48 snem hapoh jail pynlut u hajrong wa mem kti u wow leh ya iwon iwon i kam pyrchah aiñ. Wei kattæ da lait u, tangwa u bru won la 104 snem i rta. Ha o da yoh u ya i laitlooid kamwa da kwah u 48 snem mynchwa. Tangwa yi won de mut ini i laitlooid ya u, hawa iwa mut wa thmu u hei jingim yong u waroh da dooh u ki? Kat wa da der lut i por. Kattæ la 104 snem u. Da tymmen u, da tlot ka met ka phad u. Yi won de u leh u, wei yi em sap ini i yoh laitlooid u pli? Uni u bru da pynlut u yei por wa emkam dooh yong u, ki por ksiar yong u, deiwa chong hapoh patok halor wa man u u bru wa khooid. Wei ini waroh da jia i du nei daw wa slem wa ra ka rukom yasait hok namo ka justice system, kawa da fail u ra yei hok yong u pli heipor wa biang, kat wa man u pli u bru wa dooh wa duk, wa beit wa kle. Wei ymtoh du uni u bru wa mad ya kam kini ki jingjia. Em boon ki bru ha pyrthai kiwa mad ya kam kini ki jingjia, ki bru kiwa khooid wa suba, tangwa da chah pynngat ki ha ka case wei da hap pynlut ki pli yei jingim wa kordor yong ki hapoh patok, halor wa mem u bakla ki. Uni u bru tæ kat wa im slem u, kattæ la 104 snem u leh dang im u, tæ da yoh u wow mih napoh patok, kat wa ya kitu won kiwa ym im slem, da kut i jingim ki pli pyn hapoh patok. Wei sa le ngut kiwa chah kem chah kset lang wa u leh, da yap ki pyn hapoh katæ ka patok kat wa dang yang ki u yoh yei hok yong ki, deiwa yooluti wa daw yoh hi ki ya ka hok yong ki ha kawi ka sngi. Iwa mut, waroh kiwa chah kem da em ki soo ngut, hadien wa suba wa em kti ki wow tynyap ya uwi u bru wa tip pyrtuid kam u Prabhu Saroj, ha ka 4 tarik u bnai wa ynñiaw yong u snem 1977. Em boon ki bru wa kam kini, da yang heh ki pli hapoh patok deiwa yooluti mynnu u yoh yei hok, wei mynnu u yoh yei laitlooid, tangwa da kut i mynsien ki hapoh patok. Lada pait bha phi ha ini i dur, daw yoo phi wa heipor wa mih u na patok, ym nang de u tang u kap bha, wei da soh rkhai u, iwa pynyoo ya ka dak wa kmen u najrong, tangwa lada pait won i ha ki khmat yong u, chynna i yei sniawsih wa ktah yei mynsien yong u, wa yang u hadooh 48 snem yow yoh yei hok, hawa waroh i jingim yong u da pynlut da pynsep u ki hapoh patok. Tangwa kattæ leh da i khublei u ya ka court wa ya ki judge, wa da pynlait ki ya u. Wei da ong ma ong u, da pynlait ki judge ya u, i khublei u ya ki kamtæ chi kamtæ. Ka khon yong u da li thooh ko ya u ha ka sngi wa lait u, wei da dap ki khmat ko da ki um khmat, neibhah hadien 48 snem, yoh ko u yah ya u pa wa maya ko cha yung. Wei da ong ko wa katu da hun i mynsien u pa hadien 48 snem, wei katu manda yap u leh da yap u dei suk mynsien, deiwa sniaw sarong wa u toh u bru wa khooid. Uni u bru toh u wa da tip pyrtuid kam u Lakhan Pasi, u wa na kawi ka chnong wa man nongkyndong bha wa em ha Kaushambi District ka Uttar Pradesh. Da kha ya u ha ka 4 tarik u bnai wa nyngkong yong u snem 1921, iwa mut la 104 snem u. Hei yatoh wa ka kurim u, da yap ko la 20 snem wa da dep, heipor wa dang em u hapoh patok. Mem u yoh u tang u ong goodbye ya ka kurim wa maya yong u leh, wei da em u ynru ngut ki khon na ka, san ngut ki kynthai, uwi u chynrang. Wei iwa sniaw warai chooh chooh ya ka kurim u, wa da dai ko da i thaw wa jooh thung jooh tep ki, yow yoh poisa ko u su bai pleader ya u. Hadooh katni chaniah wei maya ko ya u, tangwa da yap ka pli khlem yoh u yoo wa mih u na patok. Tæ hadooh katwon sniaw warai ya kam kini ki bru wa mad ya kam kini ki jingjia, kiwa dooh kiwa dup, kiwa ym em i stad i tip wow yakhun ne yasait. Kamtæ da hap yang heh ki pli hadooh wa rai da ka court. Wei hawa chim por i ya ka court kamni dei 48 snem, kut sep ai heh i jingim ki pli. Tæ du kini donhi, ya subscribe, like, wei share ya ki video. Khublei chiboon.